ဢေႃႈၶႃႈ မႂ်ႇသုင်ၶႃႈ။ မိူဝ်ႈၼႆႉ ႁူပ်ႉထူပ်းၺႃးၵၼ်ၵေႃႈ ပဵၼ်ၼႂ်းဝၼ်းထီႉ 7 ဝၼ်း 6 လိူၼ် ပီ 2023 ပီတႆးႁဝ်း 2117 ၼႆႉၶႃႈၼႃႈ။ ႁူပ်ႉထူပ်းၺႃးၵၼ် ၼႂ်းဝၼ်းပုတ်ႉၶႃႈ။ ၵွၼ်ႇတၢင်းသုတ်းၼႆႉၵေႃႈ ၼပ်ႉယမ်ဢဝ် ၵုင်ႇမုၼ် ၽူႈထွမ်ႇငိၼ်း လႄႈ ၽူႈပၼ်ႁႅင်းႁဝ်းၶဝ်ၶႃႈ ၵူႈၵေႃႉၵူႈၵူၼ်းၶႃႈၼႃႈ။ ၼႂ်းဝၼ်းမိူဝ်ႈၼႆႉၼႆႉၵေႃႈ ၵၢၼ်ၶၢဝ်ႇငၢဝ်းၶႃႈတႄႉၵေႃႈ ၶၢဝ်ႇငၢဝ်းၶိုတ်းတၼ်းႁဝ်းၶႃႈတႄႉၵေႃႈ ၼႆႉၵေႃႈၼႃႈ မိူၼ်ၼင်ႇၼႂ်း ဝဵင်းၼမ်ႉလၼ်ႈႁဝ်းၶႃႈၼႃႈ လႄႈဝႃႈ ထိုင်တႆးပွတ်းႁွင်ႇမိူၼ်ၵၼ် ၼႂ်းၼမ်ႉလၼ်ႈၼႆႉၶႃႈၼႃႈ။ ယွၼ်ႉပိူဝ်ႈၸိူင်ႉၼၼ်ၶႃႈလႄႈ မိူဝ်ႈၼႆႉ ၶၢဝ်းယၢမ်းဝၢႆးဝၼ်း 2 မူင်းၶႃႈ၊ ၶၢဝ်းယၢမ်းဝၢႆးဝၼ်း 2 မူင်းပၢႆ 40 မိၼိတ်ႉၶႃႈ။ ဢၼ်ၼႆႉ ၸုမ်းၸူၼ်လူင်မၢၼ်ႈႁၢမ်းၶဝ် ဢဝ်တိုဝ်ႉတၢင်းဝႃႈ တႃႇတေၵဵပ်းသိုၵ်းမႂ်ႇသေ တႃႇတေၸူႉၵူၼ်းသိုၵ်းမႂ်ႇသေ ၶဝ်ႈၵႂႃႇၼႂ်းဝဵင်းၼမ်ႉလၼ်ႈ တီႈဢၼ်ပဵၼ်ဝၢၼ်ႈၵုင်းယွင်ႇၼႆႉၶႃႈၼႃႈ။ ယိုဝ်းၵွင်ႈလွၵ်ႇငိူတ်ႈသေ လႄႇႁႃတီႉၺွပ်းၵူၼ်းၶႃႈ၊ လႄႇႁႃတီႉၺွပ်းၵူၼ်း။ ဢၼ်ပိူၼ်ႈပၢႆႈၵေႃႈပၢႆႈသေ ၸိူဝ်းဢၼ်ပၢႆႈဢမ်ႇတၼ်း ပၢႆႈဢမ်ႇပူၼ်ႉဢမ်ႇလွတ်ႈ ၸိူဝ်းၼၼ်ႉၼႆၵေႃႈ ယူႇၼႂ်းႁိူၼ်းၼႂ်းယေး ဝႆႉယူႇၼႆၵေႃႈ မၼ်းဢမ်ႇလွတ်ႈၶႃႈ။ ၼႆၵေႃႈ လႆႈတီႉၺွပ်းၵႂႃႇ ၵူၼ်းယိင်းသွင်ၵေႃႉၶႃႈ၊ တီႉၺွပ်းၵႂႃႇ ၵူၼ်းဝၢၼ်ႈၵုင်းယွင်ႇၼႆႉၶႃႈဢႃႈ။ ၶၢဝ်းယၢမ်း 2 မူင်းပၢႆ 40 မိၼိတ်ႉၶႃႈၼႃႇ။ ဢၼ်ၶဝ်မႃးတီႉၺွပ်းၼႆႉၵေႃႈ တေမီးယူႇ ၸမ်ၸမ် 3 မူင်းယဝ်ႉၶႃႈ။ ၶၢဝ်းယၢမ်း 2 မူင်းပၢႆ 50 ၸမ် ႁဝ်းဝႃႈမၼ်းၸမ် 3 မူင်းယဝ်ႉၶႃႈ။ 3 မူင်းမိူင်းႁဝ်းၶႃႈၼႃႇ၊ ဢမ်ႇၸႂ်ႈ 3 မူင်းမိူင်းထႆးၶႃႈ။ ယွၼ်ႉပိူဝ်ႈၸိူင်ႉၼၼ်ၶႃႈလႄႈ တီႉၺွပ်းၵႂႃႇယဝ်ႉၶႃႈ။ ၵူၼ်းယိင်းသွင်ၵေႃႉၼႆႉ တီႈဝၢၼ်ႈၵုင်းယွင်ႇၼႆႉၶႃႈၼႃႇ၊ ဢဝ်တိုဝ်ႉတၢင်းဝႃႈၵဵပ်းသိုၵ်းသေ ယွၼ်ႉပိူဝ်ႈၸိူင်ႉၼၼ်ၼႆႉ ၼႂ်းဝၼ်းမိူဝ်ႈၼႆႉၼႆႉၵေႃႈ တၢင်းၽၢႆႇတပ်ႉမတေႃႇမၢၼ်ႈၶဝ်ၵေႃႈ ႁဵတ်းသင်လူင်းၵႂႃႇယူႇၵူၺ်း၊ ၵူၺ်းၵႃႈ ပိုတ်ႇသဵၼ်ႈတၢင်းၶဝ် ပေႃးႁူႉၵၼ်ယူႇယဝ်ႉ၊ လမ်ၼမ်ႉယင်းမိုဝ်းၵၼ်ယူႇယဝ်ႉ။ ပေႃႈမႄႈပီႈၼွင်ႉၵူၼ်းမိူင်းႁဝ်း ယႃႇပေယုမ်ႇ။ ဢၼ်ၽၢႆႇတပ်ႉမတေႃႇမၢၼ်ႈၶဝ် သုမ်းလူဝ်ႇပၢႆႈႁဵတ်းၼႆပဵၼ်ၼႆၼႆႉ မိူၼ်တင်းပိူၼ်ႈၺွပ်း ပိူၼ်ႈတီႉၺွပ်းမႃဢွႆႇသိူဝ် ၸိူင်ႉဝႃႈၼၼ်ႉၵူၺ်းၶႃႈ။ လၢႆးႁဵတ်းၶဝ်ၼႆႉၶႃႈၼႃႇ ယွၼ်းႁႂ်ႈပေႃႈမႄႈပီႈၼွင်ႉၵူၼ်းမိူင်းႁဝ်းၶဝ် ယႃႇပေယုမ်ႇၶႃႈၼႃႇ။ ပေႃးဝႃႈၽၢႆႇတပ်ႉမတေႃႇမၢၼ်ႈႁၢမ်းသီးၶဝ် ၶဝ်ဢမ်ႇၶဝ်ႈၶႃႈလႄႈ ၼႃႇ တူၺ်းၶႃႈလူး မိူဝ်ႈလဵဝ် ၸွမ်းဝိႁၢၼ်ၵၢၼ်ၵျွင်းၶႃႈ ဢမ်ႇဝႃႈၸွမ်း ဢၼ်ပဵၼ် တွၼ်ႈတႃႇသွၼ်ပၼ်လုၵ်ႈႁဵၼ်းၶဝ်သေလႄႈသင် ဢၶေႇၶၢမ်ႇပိၺ်ႇၺႃႇ မူႇလတၢၼ်းၵျွင်း ဢၶေႇၶၢမ်ႇပိၺ်ႇၺႃႇ ဢလႄႇတၢၼ်းၵျွင်း ၸႃႉၵႂႃႇၸိူဝ်းၼႆႉ ပိၵ်ႉမူတ်းယဝ်ႉၶႃႈလူးဢႃႇ။ ၵျွင်းမုၼ်ၸဝ်ႈပိၵ်ႉ ႁိူၼ်းပိၵ်ႉ ၵၢတ်ႇၵေႃႈပိၵ်ႉ ဝဵင်းၵေႃႈပိၵ်ႉ ၵူၼ်းလူတ်ႉၵႂႃႇလူတ်ႉမႃးၵူၺ်း သမ်ႉပေႃးဢမ်ႇမီးယဝ်ႉ၊ လူတ်ႉၵႂႃႇလူတ်ႉမႃးၵူၺ်း သမ်ႉပေႃးဢမ်ႇမီးယဝ်ႉ။ ယွၼ်ႉပိူဝ်ႈၸိူင်ႉၼႆ တၢင်းႁၼ်ထိုင်ပေႃႈမႄႈပီႈၼွင်ႉၵူၼ်းမိူင်းၼမ်ႉလၼ်ႈၶဝ် ၸင်ႇလႆႈႁဵတ်းလိၵ်ႈယိုၼ်ႈထိုင်မႃးတီႈၵဝ်ၶႃႈ၊ ၵဝ်ၶႃႈၵေႃႈလႆႈတၢင်ႇဝႆႉပၼ်ယူႇ ပဵၼ်ၶပ်ႉပဵၼ်တွၼ်ႈၶႃႈၼႃႇ။ ယွၼ်ႉပိူဝ်ႈၸိူင်ႉၼႆလႄႈ ပေႃးဝႃႈ ဝၢၼ်ႈမိူင်းႁဝ်းၶႃႈ တိုၵ်ႉပဵၼ်ၼႆယူႇတိၵ်းတိၵ်းဢႃႈ။ ဢၼ်ဝႃႈမီးယူႇတပ်ႉသိုၵ်းတႆးဢႃႈ တေပူၵ်းပွင်ပၼ်ပေႃႈမႄႈပီႈၼွင်ႉၵူၼ်းမိူင်းၸိုင်ႈတႆး ဢၼ်ဝႃႈၼၼ်ႉၼႃႇ တေပူၵ်းပွင်ၸိူင်ႉႁိုဝ် ဝၢၼ်ႈမိူင်းႁဝ်းၶႃႈ တေႁိူဝ်ႈႁိူင်းလႆႈယူႇႁႃႉ။ ၵႃးၵေႃႈသမ်ႉပေႃး လႅၼ်ႈၸွမ်းတၢင်းၵေႃႈဢမ်ႇမီးၼႃႇ။ ၼႂ်းၵၢတ်ႇၵေႃႈသမ်ႉ ၵူၼ်းပႆၵေႃႈသမ်ႉပေႃးဢမ်ႇမီးဢႃႈ။ ယႃႇပေဝႃႈၵူၼ်းဢႃႈ မႃၵေႃႈသမ်ႉပေႃးဢမ်ႇပႆဢႃႈဝႃႈ။ မၼ်းပဵၼ်ၸိူင်ႉၼၼ်ၼႃႇ ဢွၼ်ၵၼ်ပိၵ်ႉမူတ်းဢႃႈ ဝၢႆးဝၼ်းၼႆႉၶႃႈၼႃႇ။ ပေႃးဝႃႈဢွၼ်ၵၼ်ပိၵ်ႉမူတ်းဢႃႈ ပေႃးၸိူင်ႉၼႆၼႃႇ ယွၼ်းၽၢင်ႉသတိပၼ် ပေႃႈမႄႈပီႈၼွင်ႉၵူၼ်းမိူင်းၶဝ်ၼႃႇ။ ၵႆႉၼွၼ်းႁဵၼ်းၼမ်ႉၼွၼ်းၼႃႇ ၶိင်ႇဢၼ် ၵူႈ 24 ၸူဝ်ႈမူင်းဢႃႈဝႃႈ ႁဝ်းဝႃႈ ဢၶိင်ႇၼႆႉ ယၢမ်းၼႆႉဢႃႈ ယူႇၼႂ်းႁိူၼ်းယူႇသေတႃႉၼႆၵေႃႈ မၼ်းလွတ်ႈၽေးၶႃႈ။ ဢၼ်လၢႆးၶဝ်ႁဵတ်းၼႃႇ ဢၼ်ၼႆႉ ၼၢင်းယိင်းသွင်ၵေႃႉၼႆႉ ပၢႆႈယူႇၼႂ်းႁိူၼ်းၼႆႉၶႃႈ ၼႆႉၶဝ်ဢဝ်တိၼ်ပိတ်ႉၽၵ်းတူလူင်းဢႃႈ တႃႇၽၵ်းတူလဵဝ်သေ ၸင်ႇဝႆႉၶဝ်ႈၺွပ်းပေႃးၼႂ်းႁိူၼ်းၼႃႇ တူႉတူႉတၢင်းႁဵတ်းၶဝ်ၼႃႇ ၼႃႇ။ ဝူၼ်ႉတူၺ်းၶႃႈလူး ၼႆဢႃႈ ပဵၼ်သိုၵ်းႁၵ်ႉၸိူဝ်ႉၸၢတ်ႈ သိုၵ်းႁၵ်ႉဝၢၼ်ႈမိူင်းဢႃႈ သိုၵ်းၵႅတ်ႇၶႄဢဝ်ပေႃႈမႄႈ ဢဝ်ႁူမ်ႇလူမ်ႈပၼ်ပေႃႈမႄႈပီႈၼွင်ႉၵူၼ်းမိူင်း မီးတီႈလႂ်လႃႇ။ ပေႃးလၢႆးမိူၼ်ၼင်ႇသူႁဵတ်းၼႆႉလႃႇ ဝၢၼ်ႈမိူင်းႁဝ်းၶႃႈၼႆႉ မၼ်းတေႁိူဝ်ႈႁိူင်းပိူင်းသႂ်ၵႂႃႇယူႇႁႃႉ တွၼ်ႈတႃႇဝၼ်းမိူဝ်းၼႃႈ ဢၼ်ဝႃႈၼၼ်ႉၼႃႇ။ သူၸဝ်ႈဝူၼ်ႉတူၺ်းၶႃႈလူး ဢၼ်လၢႆးႁဵတ်းသူၸဝ်ႈၼႆႉ ၸွင်ႇမၼ်းမႅၼ်ႈယူႇၶႃႈ။ လိူဝ်သေၼၼ်ႉ ၵႃႈၼႂ်း SSPP ဢိၼ်ႇၾူဝ်ႇ သမ်ႉဝႃႈ တႅမ်ႈတၢင်ႇမႃးဝႃႈ ယွၼ်ႉသိုၵ်းမၢၼ်ႈ ႁဝ်းဝႃႈ ယိုဝ်းၵွင်ႈသေ လွၵ်ႇငိူတ်ႈၵူၼ်းမိူင်း ၼႂ်းဝဵင်းၼမ်ႉလၼ်ႈၼႃႇ တီႈတႄႉၼႆႉ ပဵၼ်သူယိုဝ်းဢွၼ်တၢင်း ပဵၼ်သူယိုဝ်းၼႆႉဢႃႈ ပဵၼ်ၸုမ်း SSPP ၼႃႇ ဢၼ်ၵႂႃႇယိုဝ်းတီႈဝၢၼ်ႈၵုင်းယွင်ႇၼႆႉ ၵူၼ်းၼႆႉ ဢွၼ်ၵၼ်ပၢႆႈမူတ်းယဝ်ႉ။ ၵမ်ႈၽွင်ႈၵေႃႈ ဢၼ်ပၢႆႈတၼ်းၵေႃႈ ပၢႆႈၵႂႃႇ၊ ဢၼ်ပၢႆႈပူၼ်ႉၵေႃႈ ပၢႆႈ၊ ဢၼ်ပၢႆႈပူၼ်ႉ သမ်ႉမူၵ်းယူႇၼႂ်းႁိူၼ်း ၶတ်းၽၵ်းတူတူၺ်း ယူႇၼႂ်းႁိူၼ်း ႁႂ်ႈမၼ်းလွတ်ႈၽေးထႅင်ႈၼႆလႄႈ ယွၼ်းႁႂ်ႈ ပေႃႈမႄႈပီႈၼွင်ႉၵူၼ်းမိူင်းႁဝ်းၶဝ် ၽၢင်ႉသတိ ၵိၼ်သတိ ယူႇၵၼ် မိူၼ်ၸိူင်ႉၵဝ်ၶႃႈဝႃႈ။ ၵဝ်ၶႃႈၵေႃႈ တိူၼ်းမႃး ၽၢင်ႉမႃး ၸဵမ်မိူဝ်ႈပူၼ်ႉမႃး 4-5 ဝၼ်း ၶၢဝ်းတၢင်းပၢတ်ႇပၢႆ ဢဝ်ၽၢင်ႉသတိမႃးပၼ် ပေႃႈမႄႈပီႈၼွင်ႉၵူၼ်းမိူင်း ၼႂ်းဝဵင်းၼမ်ႉလၼ်ႈႁဝ်းၶႃႈ။ ဢမ်ႇဝႃႈၼႂ်းဝဵင်းလႂ်သေၵေႃႈယဝ်ႉ ဢၼ်ႁဝ်းၶႃႈ ပဵၼ်တႆးယူႇၼင်ႇၵၼ် လၢတ်ႈၵႂၢမ်းတႆးယူႇၼင်ႇၵၼ် ဢမ်ႇဝႃႈပွတ်းႁွင်ႇ ပွတ်းၸၢၼ်း ပွတ်းဢွၵ်ႇၶူင်း ပွတ်းၵၢင် ၵူႈတီႈတီႈၶႃႈ။ ၵဝ်ၶႃႈပဵၼ်ႁႅင်းၸႂ်တွၼ်ႈတႃႇပိုၼ်ႉ တႃႇတေမႃးပိုတ်ႇႁူပိုတ်ႇတႃပၼ် တွၼ်ႈတႃႇပေႃႈမႄႈပီႈၼွင်ႉၵူၼ်းမိူင်း လိူဝ်ၵေႃႈဢမ်ႇလၢတ်ႈ ယွင်ႈၵေႃႈဢမ်ႇလၢတ်ႈ လၢတ်ႈၸွမ်းတၢင်းဢၼ်မၢၼ်ႇမႅၼ်ႈၼၼ်ႉၵူၺ်းၶႃႈၼႃႇ။ ၶၢဝ်ႇငၢဝ်းၼႆႉ လၢတ်ႈၸွမ်းတၢင်းဢၼ်မၢၼ်ႇမႅၼ်ႈၵူၺ်း မၼ်းမီးတင်းၼမ်ၵူၺ်းၶႃႈလႃႈ။ ပေႃးဢမ်ႇလၢတ်ႈၸွမ်းတၢင်းမၢၼ်ႇမႅၼ်ႈၼႆႉ ႁဝ်းတေမႃးဢုပ်ႇၽူႈဢုပ်ႇၽႃႇၵၼ် မိူၼ်ဢၢႆႈတႆးဝၢၼ်ႈသေယူႇ ၼႂ်းမၢၼ်ႇႁႆးသေ လၢတ်ႈယူႇၵူႈမိူဝ်ႈၵူႈဝၼ်းၼႃႇ။ ၶၢဝ်ႇငၢဝ်းလွင်ႈပိူင်ပဵၼ်ၼႂ်းပိုၼ်ႉတီႈ သမ်ႉဢဝ်ဢွၵ်ႇမႃးလၢတ်ႈ ဝၼ်းလႂ်ၵေႃႈ RCSS ဝၼ်းလႂ်ၵေႃႈ လွႆတႆးလႅင်း မီးတႄႉၶၢဝ်ႇဢၼ်ၼၼ်ႉၵူၺ်းႁႃႉ။ ၸင်ႇဝႃႈ ၸဝ်ႈၵဝ်ႇႁၵ်ႉၸိူဝ်ႉၸၢတ်ႈ ၸင်ႇဝႃႈ ၸဝ်ႈၵဝ်ႇႁဵတ်းတၢင်း ႁဵတ်းတွၼ်ႈတႃႇၸိူဝ်ႉၸၢတ်ႈဝၢၼ်ႈမိူင်း ဢၼ်ပိူၼ်ႈယူႇတၢင်းၼွၵ်ႈမိူင်း သမ်ႉဝႃႈပိူၼ်ႈသၢင်ႈပၼ်ႁႃ လွင်ႈၵႂၢမ်းတႅၵ်ႇယႅၵ်ႈ ပေႃးၸႃႉမႃးယူႇၼႂ်းပိုၼ်ႉတီႈလႄႈ ၸၢမ်းႁႂ်ႈမႂ်းတႃႇယႃႇပေယူႇလႆႈၼႂ်းၸုမ်းသိုၵ်းမၢၼ်ႈႁႆး ဢွၵ်ႇလႆႈပေႃးၸႃႉ ဢွၵ်ႇမိူၼ်ႁႃးၼႆလႄႈ ၼင်ႇၵေႃႈၶဝ်ႈမႃးယူႇၼႂ်းထႆး ႁဵတ်းလၢၼ်ႇမိူၼ်ႁႃးၼႆလႄႈ ပေႃးႁတ်းၼႆႉ ႁတ်းတႃႉထၼႆႉၼႃႇ ၸဝ်ႈၵဝ်ႇဝႃႈ ၵူၼ်းတၢင်ႇၵေႃႉ ဢၼ်ၶဝ်လၢတ်ႈၼၼ်ႉ မၼ်းပဵၼ်ၵႂၢမ်းၸပ်းၽၢၵ်ႇ ၸဝ်ႈၵဝ်ႇၼႆႉ ဢမ်ႇၸပ်းၽၢၵ်ႇ ဝူၼ်ႉတူၺ်းလီလီၶႃႈ ၵႂၢမ်းၸဝ်ႈၵဝ်ႇၼၼ်ႉ ဢမ်ႇၸပ်းၽၢၵ်ႇၼေႃႈ ဝူၼ်ႉတူၺ်းလီလီၶႃႈၼႃႇ။ ယႃႇမႃးလၢတ်ႈ ယႃႇမႃးထဵင်ၼႆႉၼႆႉၼႃႇ ၶၢဝ်ႇငၢဝ်းပိူင်ပဵၼ်ၼႂ်းပိုၼ်ႉတီႈ ႁဵတ်းဢမ်ႇလႃႈလႃႈ ႁဝ်းလူဝ်ႇလႆႈဢဝ်မႃးလၢတ်ႈၼေႃႈ ဢၼ်ၼၼ်ႉ ဢမ်ႇလႆႈၵိၼ်လႆႈငၢၼ်း ဢွၵ်ႇၵူႈဢွၵ်ႇမႃး ဢမ်ႇလႆႈၵူၼ်ႈလႆႈႁူဝ် ၸဝ်ႈၵဝ်ႇသမ်ႉလၢတ်ႈယူႇ ၵူႈမိူဝ်ႈၵူႈဝၼ်းၼႃႇ မၼ်းဢမ်ႇၸႂ်ႈၵႂၢမ်းတႅၵ်ႇယႅၵ်ႈၼႃႇ မၼ်းဢမ်ႇသၢင်ႈပၼ်ႁႃၼႃႇ ဢၼ်ဝႃႈၼၼ်ႉ ၶႂ်ႈယွၼ်းထၢမ်တႃႇၼႆႉၵူၺ်းၼႃႇ။ ၼႆၶႃႈ ၵၢၼ်လွၵ်ႇငိုတ်ႈၵၼ်ၼႃႇ ၶႃႈၼၼ်ႉၵေႃႈ ၶဝ်တႅမ်ႈဝႆႉဢႃႈၼႃႇ ၼႂ်း SSPP ဢိၼ်ႇၾူဝ်ႇ ၶႃႈၼႃႇ။ ယွၼ်ႉပိူဝ်ႈသိုၵ်းမၢၼ်ႈယိုဝ်းၵွင်ႈသေ လွၵ်ႇငိုတ်ႈၵူၼ်းမိူင်းၼႆႉ ဢမ်ႇလႆႈၼၼ်ႉ ၶဝ်ဝႃႈ ၵူၼ်းမိူင်းပေႃးလႆႈပိၵ်ႉၵၢတ်ႇ ပိၵ်ႉၵျွင်း ပိၵ်ႉၵူႈတီႈ ပိၵ်ႉၽၵ်းၵူႈႁူးလွင်ႈ ပိၵ်ႉႁိူၼ်း ပိၵ်ႉယေး ၸွင်ႇပဵၼ်သူယိုဝ်းၼၼ်ႉၼေႃႈ။ ၼႃႇ လိူဝ်သေၸိူဝ်းၼၼ်ႉ ႁဝ်းဝႃႈ ဢၼ်ပဵၼ်ယူႇတၢင်းၼွၵ်ႈဝၢၼ်ႈသင်ၸိုင် ၶဝ်ၸႃႉၵႂႃႇၸိူဝ်းၼၼ်ႉၼႃႇ ၸွမ်းႁိမ်းႁွမ်းပႃႇတႄႇၼမ်ႉလၼ်ႈၸိူဝ်းၼၼ်ႉ ဢၼ်မႃးသွၼ်ၼႂ်းဢၶျေႇၶၢၼ်ႇပိၺ်ႇၺႃႇ မူႇလတၢၼ်းၵျွင်း ႁႂ်ႈဢလႄႇတၢၼ်းၵျွင်း ၸႃႉၵႂႃႇၸိူဝ်းၼၼ်ႉၵေႃႈ လႆႈၶိုၼ်းမိူဝ်းမူတ်းယဝ်ႉၶႃႈ။ လႆႈၶိုၼ်းမိူဝ်းဢွၼ်ၵၼ်မိူဝ်းမူတ်း ၶိုၼ်းႁိူၼ်းၽႂ်ႁိူၼ်းမၼ်းၼႃႇ ၵွၼ်ႇၽႂ်ဝၢၼ်ႈမၼ်းၼႃႇ။ ယွၼ်ႉပိူဝ်ႈၸိူင်ႉၼၼ်လႄႈ ပေႃႈမႄႈပီႈၼွင်ႉၵူၼ်းမိူင်းႁဝ်းၶဝ် ဢၼ်ၶိုတ်းၶမ်ယူႇၼႂ်းဝဵင်းၼမ်ႉလၼ်ႈၸိူဝ်းၼၼ်ႉၼႆၵေႃႈ ယွၼ်းႁႂ်ႈၽၢင်ႉသတိၵိၼ်သတိယူႇၵၼ်ၵႂႃႇ။ ပေႃးဝႃႈမၼ်း ၶဝ်တေဢဝ်ၶဝ်ႈမႃးဢဝ်ၶိင်ႇလႄႈ ႁဝ်းၵေႃႈဢမ်ႇႁူႉ ႁဵတ်းၸိူင်ႉၼၼ်ၼႃႇ ႁဝ်းၵေႃႈဢမ်ႇလၢမ်းႁူႉလႆႈ ၸွမ်းၸႂ်မုၵ်ႉၸႂ်လိူင်ႈၶဝ်ၼၼ်ႉၼႃႇ ၼႃႇ။ ပိၵ်ႉၶွပ်ႈၵူႈႁူးလွင်ႈဝႆႉၵေႃႈ မၼ်းၵေႃႈဢမ်ႇလွတ်ႈၽေးၶႃႈ။ တေႃႈသင်ၸိူဝ်ႉဝႃႈ ငိူင်ႉလႆႈၵေႃႈ ငိူင်ႉဝႆႉၸူဝ်ႈၶၢဝ်းသေ မၼ်း မိူဝ်ႈၶၢဝ်းယၢမ်းဢၼ်မၼ်းသုၵ်ႉယုင်ႈယူႇ ဝၢၼ်ႈမိူင်းႁဝ်းၶႃႈ မိူၼ်ၵဝ်ၶႃႈၵႆႉဝႃႈတႃႉသေ ပဵၼ်မိူင်းဢမ်ႇသုၵ်းဢမ်ႇလိပ်းၼႃႇ မၼ်းယူႇၸွမ်းၵၼ်ယၢပ်ႇ မၼ်းၸိူင်ႉဝႃႈၼၼ်ႉၶႃႈလႃႈၼႃႇ။ ဢၼ်ၼႆႉပဵၼ်ၶၢဝ်ႇငၢဝ်း တႃႇပီႈၼွင်ႉၼမ်ႉလၼ်ႈႁဝ်းၶႃႈၼႃႇ။ လိူဝ်သေၼၼ်ႉ ၶၢဝ်ႇငၢဝ်းႁူဝ်ၶေႃႈၶၢဝ်ႇထီႉသွင်ၵေႃႈ သမ်ႉတေမႃးထႅင်ႈလွင်ႈဢၼ်ႁဵတ်းၶမ်းၼႃႇ ႁဵတ်းၶမ်းတၢင်း ၸွင်ႈႁူၺ်ႈတွၼ်ႈၽိူင်းၼႆႉၼႃႇ ၸွင်ႈၼႃးတွၼ်ႈၽိူင်းၵေႃႈဝႃႈ ၸႂ်ႈဢႃႇ ၸွင်ႈၼႃးတွၼ်ႈၽိူင်းၵေႃႈဝႃႈၼၼ်ႉၶႃႈလႃႈ ထုင်ႉမိူင်းတၢင်ႇ ၸႄႈဝဵင်းၵျွၵ်ႉမႄး ၸိုင်ႈတႆးပွတ်းႁွင်ႇၼႆႉၶႃႈၼႃႇ။ မၼ်း မိူဝ်ႈလဵဝ်ၼႆႉ မၼ်းပဵၼ်ဝႆႉသွင်ၸုမ်းၼႆႉ ၸုမ်းထီႉၼိုင်ႈၼႆႉ ပဵၼ်ဢၢႆႈၶျိတ်ႉဢူး ဢွၼ်ႁူဝ်ၶႃႈ။ ၸုမ်းထီႉသွင်ၼႆႉၵေႃႈ သမ်ႉမီးထႅင်ႈ သမ်ႉၵေႃႈ ၵမ်းၵေႃႈ ၶႃႈတေၶိုၼ်းတၢင်ႇဝႆႉပၼ် ၸိုဝ်ႈလိုမ်းၵႂႃႇယဝ်ႉၶႃႈ။ ၼႃႇ ယွမ်းၼွမ်းၼႃႇ မၼ်းပဵၼ်ဝႆႉသွင်ၸုမ်း ဢၼ်ၼႆႉၵေႃႈ ယူႇဝၢၼ်ႈလူင်မိူင်းတၢင်ႇၼႆႉဢႃႇ ၵေႃႈယူႇဝၢၼ်ႈလူင်မိူင်းတၢင်ႇဢႃႇ ႁဝ်းဝႃႈ ၸုမ်းထီႉသွင်ၼႆႉၵေႃႈ ၸုမ်းထီႉၼိုင်ႈၼႆႉ ပဵၼ်ဢၢႆႈၶျိတ်ႉဢူး ၵေႃႉဢွၼ်ႁူဝ် သမ်ႉမႃးၼႂ်းၸုမ်းထီႉသွင်ၼႆႉ ၵမ်းၵေႃႈ ၶႃႈတေၶိုၼ်းတၢင်ႇဝႆႉပၼ်ၼႆၶႃႈၼႃႇ။ တိုၵ်ႉသမ်ႉဝႃႈ ႁဝ်းဝႃႈ လိုမ်းလၢတ်ႈ ၼႂ်းဢၼ်လၢႆႉသူတ်းယူႇတၢင်းၼႆႉႁေၵေႃႈ ဢတ်းၶလိပ်ႉဝီႇတီႇဢူဝ်ႇၼႆႉၵေႃႈ ၵမ်းၶိုၼ်းမႃးတႅမ်ႈတၢင်ႇမၼ်းလႆႈယူႇၵူၺ်း။ ပဵၼ်ဝႆႉသွင်ၸုမ်းၼႆႉ လိူဝ်သေၼၼ်ႉၵေႃႈ ၽၢႆႇၸုမ်း SSPP ၶဝ်သမ်ႉတေမႃးတင်ႈတပ်ႉသေ တွၼ်ႈတႃႇတေဢဝ်ႁူမ်ႇလူမ်ႈပၼ် ၵူၼ်းႁဵတ်းၶမ်းၸိူဝ်းၼၼ်ႉၶႃႈ ၵူၼ်းၶုတ်းၶမ်းယူႇၸိူဝ်းၼၼ်ႉၶႃႈ။ လွင်ႈဢၼ်ၼႆႉၼႆႉၵေႃႈ ၸွမ်းလူၺ်ႈ ပေႃႈမႄႈပီႈၼွင်ႉၵူၼ်းမိူင်း တုၵ်းယွၼ်းမႃးၼႆႉ ႁိုဝ် ၵဝ်ၶႃႈလၢတ်ႈၵူၺ်း ၵဝ်ၶႃႈၵေႃႈ ဢမ်ႇၸႂ်ႈႁိုဝ် ႁဵတ်းတႃႇၵူၼ်းမိူင်းၶႃႈ ၵူၼ်းမိူင်းတုၵ်ႉၵိၼ်းတၢင်းယၢပ်ႇၽိုတ်ႇ ၸိူင်ႉႁိုဝ်မီး ၸိူင်ႉႁိုဝ် ၵဝ်ၶႃႈၵေႃႈ တွင်ႈလူလႄႈလၢတ်ႈ ၸိူင်ႉၼၼ်ၼႆၶႃႈ။ လိူဝ်သေၼၼ်ႉၵေႃႈ ၽၢႆႇဢၼ်ပဵၼ်ၽူႈယႂ်ႇၵူၼ်းလူင် မိူၼ်ၼင်ႇ မိူင်းတၢင်ႇဝၢၼ်ႈၸၢၼ်းၵေႃႈ သမ်ႉပႆၸႂ်လမ်ၼႆႉ ၽႂ်သူင်ႇၶၢဝ်ႇပၼ် ဝႃႈႁဝ်းၶၢႆၵိၼ်ၼင်လိၼ် ဝႃႈႁဝ်းၶၢႆၵိၼ်တီႈလိၼ် ႁိုဝ်ဢမ်ႇၶၢႆၵိၼ်ၼႃႇ ပေႃးမၼ်းၶၢႆၵိၼ် ပိူၼ်ႈလႆႈမႃးထူဝ်းလင်မႃးၸႃႉၸုၵ်းလႃႈ သူၵေႃႈလႆႈၵိၼ်ၼမ်ႉၵႃႈၼမ်ႉယွႆႈသေ တင်းၼၼ်ႉၵႂႃႇသေ လႆႈၵိၼ်ငိုၼ်းၸွမ်း မိူၼ်ၼင်ႇဝႃႈ ငုမ်းပႃၸွမ်းၼမ်ႉၶုၼ်ႇၼၼ်ႉၼႃႇ။ လိူဝ်သေၼၼ်ႉၵေႃႈ သမ်ႉထႅင်ႈဢၼ်ပဵၼ် ဢၼ်ပိူၼ်ႈတေမႃးသႂ်ႇပၼ်ယၢၼ်ႇပူင်ႇဝူၺ်ႇၼၼ်ႉၼႃႇ သူၵေႃႈဢမ်ႇၸႂ်ႈဢဝ်ႁဵတ်းငိုၼ်းၼႂ်းၵွင်ၵၢင်ၼႂ်းမူႇဝၢၼ်ႈသေ ၵႂႃႇတင်းမူတ်းတင်းသဵင်ႈ ႁူႉသူးတိုၼ်းမႅင်ႇၵၼ်ၵိၼ်ယူႇယဝ်ႉ။ လွင်ႈၼႆႉၼႆႉ ႁူႉႁၼ်ထိုင်ၼႃႇ ဢမ်ႇတၢပ်ႈလူဝ်ႇထဵင်ၵၼ်ၵေႃႈလႆႈယဝ်ႉၼႃႇ ဢမ်ႇတၢပ်ႈလၢတ်ႈဢွၵ်ႇမႃးၵေႃႈ ႁူႉႁၼ်ထိုင်ၵၼ်ယူႇယဝ်ႉၼႃႇ။ လွင်ႈလႆႈပျႃႉသၼႃႇပၼ်ႁႃၼႆႉ ပုၼ်ႈတႃႇႁဝ်းၵူၼ်း ပဵၼ်ၽူႈယႂ်ႇၵူၼ်းလူင်တႄႉ ဢဝ်တိုဝ်ႉတၢင်းဢၼ်ၼႆႉသေ ငုမ်းပႃၸွမ်းၼမ်ႉၶုၼ်ႇၶႃႈလူး။ ဝူၼ်ႉၼႆႉ တၢင်းမၼ်းၵိုင်ႇလီပဵၼ်ယူႇႁႃႉ၊ မၼ်းတေယဝ်ႉၵႂႃႇ ၶျွင်းၼႃးၸွၼ်ႈၽိူင်းယူႇႁႃႉ ဢၼ်ဝႃႈၼၼ်ႉ။ ပေႃးမၼ်းလူင်းမႃး လူင်းမႃး လူင်းမႃးယူႇတိၵ်းတိၵ်း ပေႃးတေႁိုဝ်ၶႃႈလႃႇ ၼႃႇ။ ၼမ်ႉလိၼ်ႁိၼ်ၽႃ ထိူၼ်ႇၶိူဝ်းၽိူဝ်မႆႉႁဝ်း တႃႇၵႂႃႇတၢင်းဝႃႈတၢင်းသဵင်ႈၸိူဝ်းၼၼ်ႉ ဢမ်ႇလႆႈလူႉသုမ်းယူႇၶႃႈၼႃႇ ၼႃႇ။ လိူဝ်သေၼၼ်ႉၵေႃႈ ၼႃႈၼႆႉၵေႃႈ ႁဵတ်းၼၼ် ဢၼ်ႁၢမ်းၸိူဝ်းၼၼ်ႉတႄႉ ဢမ်ႇပဵၼ်သင်လေႃႈ၊ ဢၼ်ႁၢမ်းမႃး 2-3 ပီ 4-5 ပီ ၸိူဝ်းဢၼ်ႁၢမ်းမႃး ၶိင်ႇပိူၼ်ႈဢၼ်ၽွင်းတုၵ်ႉၽုၵ်ႇ မၢၵ်ႇၶဝ်ႈတဝ်ႈၼမ်ႉမူၼ်ႉၼႆႉ ၶိင်ႇယၢမ်းၼႆႉ ပိူၼ်ႈသမ်ႉဢမ်ႇၸၢင်ႈလူင်းလႃႈ ပိူၼ်ႈဢမ်ႇၸၢင်ႈႁဵတ်းယဝ်ႉလႃႈ။ ယွၼ်ႉပိူဝ်ႈတေၶႃႈ သိုဝ်ႉဢဝ် 1 ဢေႇၵႃႉၼႆႉ 50 သႅၼ် 50 သႅၼ် ပေႃးၶၢႆၽေးၽေးသႃႇသႃႇၼႆႉ 150 သႅၼ် ထိုင် 200 သႅၼ်ၶႃႈလူး။ ဢၼ်ၼႆႉ မၼ်းဢမ်ႇၸႂ်ႈၵၢၼ်တဵၵ်းတဵင်ၵၼ်ႁႃႉ၊ ဢၼ်ၼႆႉ မၼ်းဢမ်ႇၸႂ်ႈၵၢၼ်ဝၢင်းၶပ်ႉၵၼ်ၶႃႈႁႃႉ၊ ဢၼ်ၼႆႉ မၼ်းဢမ်ႇၸႂ်ႈၵၢၼ်ဢထမ်ႇမႃႉၵၼ်ၶႃႈႁႃႉ။ ယူႇတီႈပေႃႈမႄႈပီႈၼွင်ႉၵူၼ်းမိူင်းၼႆႉ ပီႈၼွင်ႉၽူႈထွမ်ႇငိၼ်းႁဝ်းၶဝ် ဝူၼ်ႉတူၺ်းဢဝ်ၵူၺ်းၶႃႈ။ ၸွင်ႇမၼ်းၵိုင်ႇလီပဵၼ်ယူႇႁႃႉ ၸိူင်ႉၼႆ ၼႃႈ။ သူၸဝ်ႈယႃႇပေၸႂ်လမ်ၶႃႈလူး၊ မၢၵ်ႇဢမ်ႇၼဝ်ႈ ၼွၼ်းဢမ်ႇတီႈ ၵႂၢမ်းဢမ်ႇမီး ပိူၼ်ႈလၢတ်ႈ။ ပေႃးဝႃႈ သူၸဝ်ႈႁဵတ်းၸွမ်းတၢင်းမၢၼ်ႇမႅၼ်ႈ ပိူၼ်ႈၵေႃႈ လၢတ်ႈၸွမ်းတၢင်းမၢၼ်ႇမႅၼ်ႈၵူၺ်း။ ၵူၼ်းမိူင်းတုၵ်းယွၼ်းမႃးတင်းၼၼ်ႉ ၵဝ်ၶႃႈၵေႃႈလၢတ်ႈတင်းၼၼ်ႉၵူၺ်း ၼႃႈ။ ၵဝ်ၶႃႈလၢတ်ႈတင်းၼၼ်ႉ ၵဝ်ၶႃႈမီးၼႃႈတီႈလၢတ်ႈ ၵဝ်ၶႃႈလူဝ်ႇလႆႈလၢတ်ႈလႆႈတင်းၼၼ်ႉၼႃႈ။ ပေႃးမၼ်းမၢၼ်ႇမႅၼ်ႈယူႇၵေႃႈယဝ်ႉဝႃႈ ယွၼ်ႉပိူဝ်ႈတင်းၼၼ်ႉၼႆႉ ယွၼ်းႁႂ်ႈပေႃႈမႄႈပီႈၼွင်ႉၵူၼ်းမိူင်းႁဝ်းၶဝ် ပွင်ႇၸႅင်ႈလႅင်းၸႂ်ပၼ်ၵၼ် ၵူႈၵေႃႉၵူႈၵူၼ်းၶႃႈ။ ဢၼ်ႁဵတ်းၶမ်းၼႆႉၼႃႈ မီးယူႇသွင်ၸုမ်းၼႆႉ လိူဝ်သေၼၼ်ႉ ၽၢႆႇ SSPP ၶဝ်သမ်ႉ တေမိူဝ်းတင်ႈတပ်ႉသေ ဢဝ်ႁူမ်ႇလူမ်ႈပၼ်ၼႃႇ၊ မၼ်းတေဢမ်ႇၵွၼ်ႇၼႃႈၵူၼ်းမိူင်းၼႆၶႃႈၼႃႇ၊ မၼ်းတေဢမ်ႇၵွၼ်ႇၼႃႈၵူၼ်းမိူင်းၶႃႈၼႃႇ။ ဝူၼ်ႉလႆႈၶႃႈ ဝူၼ်ႉလႆႈၶႃႈ။ တွၼ်ႈတႃႇၶၢဝ်းတၢင်းမိူဝ်းၼႃႈ ၵမ်းဢၼ်ၵိၼ် ၵမ်းမႃးၵဵပ်းငိုၼ်း ၵမ်းမႃးဢၼ်ၼႆႉႁႃႉ ၵူႈၸိူဝ်ႉၵူႈလွင်ႈ ဢၼ်ပိူၼ်ႈမႃးႁဵတ်းၶမ်းၼႆႉ ၵႃႈႁဝ်းပေႃးသူမ်ႈဝႆႉယူႇယဝ်ႉ။ ဢၼ်ႁဝ်းတေသူမ်ႈယွၼ်ႉၸွမ်းသိုၵ်းလူၺ်ႈ ဢမ်ႇမီးပၵ်းပိူင်လႄႈ ပဵၼ်သိုၵ်း ဢမ်ႇမီးမူႇမီးပိူင် မီးပၵ်းပိူင်ယူႇၵေႃႈ ဢမ်ႇဢဝ်ၸွမ်းပၵ်းပိူင်သိုၵ်းသေ လႄႈႁႃတဵၵ်းတဵင်ပေႉၵိၼ် လူလၢႆႁႅမ်တၢႆယူႇၵူၼ်းမိူင်း ဢၼ်ဝႃႈၼၼ်ႉ ၵူႈမိူဝ်ႈၵူႈဝၼ်းၼႆႉ ဝူၼ်ႉလႆႈၶႃႈလူး။ တေၵိုင်ႇဝႃႈ ပဵၼ်တပ်ႉသိုၵ်းၸိုင်ႈတႆးယူႇႁႃႉ။ ဢၼ်ႁဝ်းပဵၼ်ပေႃႈမႄႈပီႈၼွင်ႉၵူၼ်းမိူင်းတႆးၼႆႉ ၵိုင်ႇလီလဵင်ႉၶဝ်ႈၶဝ်ယူႇႁႃႉ ဢၼ်ဝႃႈၼၼ်ႉၼႆႉ ယူႇတီႈၵၢင်ၸႂ်ပီႈၼွင်ႉၽူႈထွမ်ႇငိၼ်းၼႆႉ ပီႈၼွင်ႉၽူႈပၼ်ႁႅင်းႁဝ်းၶဝ် ၵူႈၵေႃႉၵူႈၵူၼ်းၼႆႉၵေႃႈ ဝူၼ်ႉတူၺ်းဢဝ်ၵူၺ်းၶႃႈ။ ၵဝ်ၶႃႈၵေႃႈ ဢမ်ႇၸႂ်ႈဝႃႈ သၢင်ႈပၼ်ႁႃ လၢတ်ႈၵႂၢမ်းလွင်ႈတႄႇၵႄႈၶႃႈ။ ဢၼ်ၼႆႉ လၢတ်ႈၸွမ်းတၢင်းဢၼ်သိုဝ်ႈမၼ်းၵူၺ်းၶႃႈၼႃႈ။ ဢၼ်ၼႆႉၵေႃႈ ၶၢဝ်ႇငၢဝ်း တွၼ်ႈတႃႇၼႂ်းထုင်ႉမိူင်းတၢင်ႇၶႃႈၼႃႈ၊ ၽၢၵ်ႇထိုင်ၽူႈယႂ်ႇၵူၼ်းလူင် မၢၼ်ႇၸၢၼ်းမိူင်းတၢင်ႇၶႃႈ ၼႃႈ။ ဢမ်ႇတၢပ်ႈလူလႆႈၸႂ်လမ်ယဝ်ႉ ၼႃႈ၊ ဢမ်ႇတၢပ်ႈလူလႆႈႁႃဝႃႈ ၽႂ်သူင်ႇၶၢဝ်ႇဢႃႈ၊ ဢမ်ႇတၢပ်ႈလူလႆႈႁႃၸွပ်ႇယဝ်ႉ ၼေႃႈ။ ပေႃးသူၸဝ်ႈႁဵတ်းမၢၼ်ႇမႅၼ်ႈယူႇၵေႃႈယဝ်ႉဢႃႈ၊ ပေႃးဢမ်ႇႁဵတ်းမၢၼ်ႇမႅၼ်ႈၵေႃႈ ပိူၼ်ႈၵေႃႈလၢတ်ႈယူႇတိၵ်းတိၵ်းၼၼ်ႉၵူၺ်းဢႃႈ ၼၼ်ႉၼႃႈ။ မၼ်းလီယူႇတီႈၸႂ်သူၵူၼ်းလူင် ဢၼ် ႁႃႈႁူၵ်းၵေႃႉ ၸဵတ်းပႅတ်ႇၵေႃႉ မၼ်းထိုင် 10 ၵေႃႉ ၶၼၢတ်ႈဝႆႉ ပႆႇၸႂ်ႈ 10 ၵေႃႉလႄႈ ဢၼ်ၵူၼ်းတင်းၼမ် ဢၼ်ပိူၼ်ႈပၵ်းတႃတူၺ်းႁဝ်း ၸွမ်းလၢႆးႁဵတ်းႁဝ်း ဢၼ်ဢမ်ႇမၢၼ်ႇမႅၼ်ႈ ဢၼ်ဢမ်ႇထုၵ်ႇတွင်ႉ ဢၼ်မႃးၵူႈၸိူဝ်ႉၵူႈလွင်ႈၼၼ်ႉ ႁဝ်းဝူၼ်ႉ ၵၢင်ၸႂ်ဢွၼ်ႇႁဝ်းၼႆႉ ဝူၼ်ႉႁၼ်ထိုင်ၵူၼ်းတင်းၼမ်ယူႇႁႃႉ ဢၼ်ဝႃႈၼၼ်ႉၵေႃႈ ၵူၼ်းႁဝ်းၵေႃႈ ယႂ်ႇမႃးယူႇ ၵူႈမိူဝ်ႈၵူႈဝၼ်းၶႃႈ။ ၵိၼ်ၶဝ်ႈယႂ်ႇမိူၼ်ၵၼ်ၵူၺ်း၊ ပိူၼ်ႈၵေႃႈ ၵိၼ်ၶဝ်ႈၵိၼ်ၽၵ်းယႂ်ႇမိူၼ်ၵၼ်ၵူၺ်း၊ ၵိၼ်ၶဝ်ႈလႄႈ ၵိၼ်ၽၵ်းႁႂ်ႈယႂ်ႇ၊ ၵိၼ်ၶဝ်ႈၽၵ်းမႃးမိူၼ်ၵၼ်၊ သူၸဝ်ႈၵေႃႈ ၵိၼ်ၶဝ်ႈၽၵ်းယူႇမိူၼ်ၵၼ်။ ယွၼ်းႁႂ်ႈႁၼ်ထိုင်ၵၢင်ၸႂ်ၵူၼ်းတင်းၼမ် တေသၽေႃးလႆႈ ဢမ်ႇသၽေႃးလႆႈ။ လွင်ႈၼႂ်းပျႃႉသၼႃႇ ပၼ်ႁႃ ဢၼ်ၶုတ်းၶမ်းယူႇမိူဝ်ႈလဵဝ်ၼႆႉ မၼ်းတေယဝ်ႉၵႂႃႇၼႃႈ ဢၼ် ၶျွင်းၼႃး ႁေႃ ႁူၺ်ႈၸွၼ်ႈၽိူင်းၼႆႉၵူၺ်းၶႃႈႁႃႉ၊ ၸွၼ်ႈပူင်းၼႆႉၵူၺ်းၶႃႈႁႃႉ၊ ႁူၺ်ႈၸွၼ်ႈပူင်းၼႆႉၵူၺ်းၶႃႈႁႃႉ၊ မၼ်းယဝ်ႉ မၼ်းတေလုၵ်ႉလၢမ်းလူင်းမႃးတိၵ်းတိၵ်းယဝ်ႉ။ ပေႃးဢဝ်ၵႂႃႇဢဝ်မႃး ႁဵတ်းႁႂ်ႈပေႃႈမႄႈပီႈၼွင်ႉၵူၼ်းမိူင်း ၼႂ်းထုင်ႉမိူင်းတၢင်ႇႁဝ်းၶဝ်လႄႈ တေဢမ်ႇႁၼ်လီၵၼ်သေ တေၽိတ်းမေႃးၵၼ်သေ ယွၼ်ႉပျႃႉသၼႃႇပၼ်ႁႃၼႆႉ သူၸဝ်ႈပေႃးတူၺ်းၶႃႈလႄႈ ပေႃးဢမ်ႇယုမ်ႇ ၼႃႈ။ ၼႃႈႁဝ်းတၢၼ်ႇၽူင်း တၢၼ်ႇႁဝ်းဝႃႈ 1 ဢေႇၵႃႉၼႆႉ တၢၼ်ႇၽူင်း 200 သႅၼ် ပိူၼ်ႈပၼ်ၵႄႈ 20 သႅၼ်ၵေႃႈ ပေႃးႁဝ်းၶၢႆၵေႃႈ သုမ်းလၢႆၼၼ်ႉၼႃႇ။ ၼႃႇ မၼ်းပႃးၼႃႈသူၸဝ်ႈ သမ်ႉပႃးၼႃႈ ပေႃႈမႄႈပီႈၼွင်ႉၵူၼ်းမိူင်းဢႃႈ။ ၸင်ႇပေႃႈမႄႈပီႈၼွင်ႉၵူၼ်းမိူင်း တေတဵမ်ၸႂ်ၼႆ သူၸဝ်ႈတဵမ်ၸႂ် ဢၼ်ဝႃႈၼၼ်ႉၼႃႇ။ ယႃႇပေၵိူဝ်းၶႆႈၵိၼ် လင်မၢတ်ႈၸႃႇၸုင်ႇ၊ ပေႃးပိူၼ်ႈမႃးသိုဝ်ႉၶၢႆၵၼ် သူၵေႃႈ လူဝ်ႇလႆႈမႃးၸူၵ်းထူဝ်း လင်မၢတ်ႈၸႃႇၸုင်ႇ တီႈတိင်ႇၼၼ်ႉၶႃႈၼႃႇ။ ၼႃႇ ဢၼ်ၼႆႉ ၶႂ်ႈယွၼ်းႁႂ်ႈ သူၸဝ်ႈ ႁၼ်ထိုင်ၵၢင်ၸႂ်ၵူၼ်းတင်းၼမ်သေ ယႃႇပေဢဝ်ၵၢင်ၸႂ်ၵူၼ်းၵေႃႉလဵဝ်ဝႃႈသေ ဢဝ်ၸႂ်ပိူၼ်ႈၸႂ်ႁဝ်း။ ႁဝ်းႁဵတ်းၵူၼ်းလူင်ၼႆၵေႃႈ ႁဝ်းလႆႈမီးၸႂ်ၵႂႃႇၸႂ်ၶိုၼ်း ဢယေႇဢယေႇၶိုၼ်း ၸိူင်ႉဝႃႈၼၼ်ႉၶႃႈလႃႈၼႃႈ။ ၶႃႈ ၶၢဝ်ႇငၢဝ်းၶႃႈ လႆႈတူင်ႉတၵ်ႉၵၼ်ၶႃႈၼၼ်ႉၵူၺ်းၶႃႈ။ ယွၼ်းမႂ်ႇသုင် ပေႃႈမႄႈပီႈၼွင်ႉၵူၼ်းမိူင်းလႄႈ ပီႈၼွင်ႉၽူႈထွမ်ႇငိၼ်းႁဝ်းၶဝ်ၶႃႈ ၵူႈၵေႃႉၵူႈၵူၼ်းၶႃႈၼႃႈ။ ၼႂ်းၶမ်ႈၶိုၼ်းၼႆႉၵေႃႈ ၵိုတ်းလိုဝ်ႈဝႆႉၶႃႈၼႃႈ ၵူၺ်းၶႃႈ။